De Bohnen mössten doch eerst in de Iere. Et was de leste März. Bette vör 8 Dagen harr de Snöi up allen Feldern legen. Nu aver harr de strenge Here, de Winter, Rööt utenohmen, un vanmorgen was et ok an Buursen Holte hinner den Dannen nich mehr witt. De Sunne scheine ut allen Löckern. Ut den greunen Roggenfelle steig ne Leerke up in den blagen Himmel un sung un sung up hunnerterlei Wiese ümmer von Neuen ehr Freudenleid. All Holt un Feld, all Baum un Busch, all Gras un greune Saten, ji Minschen ok un wat sek röögt in Bergen, Land un Lüften, seie ji't nich, seie ji't nich, de leive Gott, de leive Gott, de hett et Fröhjohr wieren laten. An Holte herup was en frisch gepleugeten Acker von ungefähr 3 Morgen. Unnen an Enne spanne grade de ole Johannesvedder twei Pere vör de Eggen un sä to Jürgen: „Na, Junge, de Bohnen heff ik gesaat. Nu maak, dat se gut unnerkummet, damit dat de Vader sik doröver freuen kann, wenn he eerst wier gesund is. 't is Kleiebodden, da mutt dat Koorn in de Fuhre fallen, wenn de Plaug von Lanne gaht, un wenn de Saatsack daal fällt, denn mutt de Egge all in Gange sien.“ Jürgen was en frischen Jungen von 14 Johren. He was de öllerste Suhne von den Buren, dene dat Land un de Pere hüren, un de jetzt grade seit 9 Dagen an den slimmen Nervenfeiver krank lag. De ole Johannesvedder was den Buren sien Unkel, wurd aver von üne holen, ar wenn he sien Vader west würe. De Junge harr sien Peerd ümmer noch nich vör der Eggen. He heilt et an Koppe un keik na einer hogen Eiken in Holte un reip nu vull Freude: „O Vedder, hüür ji't, de Märzdrossele is dor, ik seie se sitten.“ De Vedder aver keik nich hen. He was vanmorgen bleiker ar süss un sach angegrepen ut. Indeme he den Leitsnauer ümme de linke Hand wickele, sä he: „Ja, 't is gut, dat de Märzdrossele wier singt. Ik woll bloß, dat dien Vader se vanmorgen ok singen hüre.“ Un dorup toog he den Leitsnauer an, gaff den linken Pere en limpligen Slag un sä: „Jü, Max!“ De Pere tügen an, un de ösernen Eggentacken gingen in dat Land un retten de fahlen Ierdplatten utenanner. De lütjen brunen Bohnen aver verkrupen sik hille in den Ritzen un Löckern, de hinner den Eggentacken open gungen. So lag denn, wo de Egge hergahn was, bloß hier un dor noch ne einzelne Bohne boven up, so einsam un verlaten ar de Fisch up den Över. Jürgen spanne nu sien Peerd ok hille an. Ar he dat Stücke half herup was, kamm ne de Vedder all wier entgiegen un reip: „Junge, laat Pummere en betten taugahn. Et dröögt vanmorgen gewaltig ut, dat ösch dat Land nich gar to hart werd.“ Se eggen voran. Ne Tiet lang naher seigen se, dat von Derpe en Fruensminsche quier över de Felder leip un up sei taukamm. Et was ühre Deinstmäken. Von fierens reip et all: „Jürgen, du schast glöök inkamen, de Vader will starven.“ De arme Junge fung luut an te weinen un reip: „Vedder, ik mutt na Huus!“ Un wickele de Leitunge von der Hand los. De Vedder, de grade dat Stücke herdaal kamm, harr alles ehüürt. De heiten Tranen stüürten in de Ogen, dat he de Pere vör sik nich mehr sach. Aver hei wische sik mit siener riuen Hand över de Ogen un reip mit bieveriger Stimme: „Mien leive Junge, nee, nee, et gaht nich. Du dröffst jetzt nich weg. De Bohnen müttet eerst in de Iere. Wi drövvet nich bette vannamiddag töven. Jürgen, Junge, egge tau, wi müttet dit eerst fertig maken.“ Un hei namm de Mützen von sienen grösen Koppe, un so gung hei, de Mützen in der Hand, hinner der Eggen. Ein Vaterunser na'n annern steig ut sienen Harten un von sienen Lippen up taun leiven Gott, för den Brauerssuhne, dei da unnen in Derpe in den groten Huse bi den Linnenbäumen nu in Starvente lag, un dene hei leif harre ar sien eigen Leven. Un nich mit Wurren bloos, hei bäe ok mit den heiten Tranen, dei ut sienen Ogen keimen un henfellen op dat harte Ackerfeld. Un dei arme Junge die, wat hei en Vedder daun sach, bloos dat hei faken dat Bäen vergatt un luut opweene. Et was, ar wenn de drei Peere, de beiden brunen un dat swarte, wat echte hannoversche Rassepeere würen, ewusst herren, worümme de beiden weenen, un ar wenn se ühren Herren ok hier noch mal sein wollen. Unruhig kauen se op en Bettel, schütteln de Köppe, un ohne dat se wer andreif, gungen se mächtig in't Geschirr. In raschen Schritt tügen se de swaren Eggen dat Stücke herop un herdaal. De Kammhaare susen in en Koppe, un de Sweet kwull ne ut den Söten. Ne halve Stunne herr et bloos noch eduurt. Do würen de Bohnen in der Iere. 5 Minuten naher keimen twei in't Derp herinnejocht, dat de Lüe vor de Höwe leipen. „'t is de Johannesvedder un de lüttsche Jürgen“, seen se taunanner. „Of et mit den Linnenburen slimmer wurren is?“ Ja, un et was ok all voröver. Ruhig, ar wenn e sleipe, lag de Buer in sienen Bedde. Ar et Merken von Felle innekomen was, herr hei noch emal na der Dür hennekeken, un ar et see, worümme de beiden noch nich gliek komen können, antwure liese: „Ek herr den Jungen un en Vedder giern noch mal sein. Na, so as de leive Gott will.“ De Pastor kam herin, se knöen sik hen un bäen. De Buer heilt in der rechten Hand dat lüttsche swarte Krüze, wat süss an der Wand över'n Bedde hinge, un wat siene Frue üne eben in de Hand edrücket herr. Sien Aten gung swar un ümmer langsamer, bet he mit en Male ganz stille stund. „Hei is inneslapen“, sä eine. In düssen Ogenblicke kam de Johannesvedder hastig un doch ganz liese in de Dür, de Junge dichte hinner üne. „Jürgen“, sä he, „nu sünd wi doch to late komen.“ Un dorbi fung de ole Minsche so bitterlich an to weinen, dat de Frue mit üren roen Ogen sik ummedreie un üne en Troostwoort seggen möste. Hei knöe sik vor't Bedde un keik unverwandt in dat bleike, starre Gesichte. De annern gungen herut, hei hüre et nich. „Du hest mik nie en unrecht Wurt eseggt“, so sprook hei vor sik hen. „Dör all dei Johre, wenn de mik man noch emal fründlich ansein wost. Du freuest dik vanmorgen noch, ar ik sä, dat wi de Bohnen saaen wollen. Nu sind de Märzbohnen in der Iere, aver du hürst et nich mehr, wenn ik et dik ok segge. Wat schall ut usen Hobbe wieren, nu du er twischen herut bist?“ Dör't Fenster fell de helle Sunnenschien op den witten Dielenbodden un rücke langsam wier. De Vedder stund up un gung an't Fenster. An en groten Linnenbome swüllen de Knospen. Op en Tölgen satt ganz still en lütschek groog Vügelken mit 'ner roen Bost un keik bedrövet na 'n Fenster. Nu recke et sienen lütschen Snabel in de Höchte un sung sienen Gesang, den ühne de leive Gott sülben in sien Harte eleggt hett. Ganz zart un liese fung dat an, un rasch steig et up, ar dat klare Water von en Springborn, so hell un frisch un fröhlich. Aver mitten dorinne storf dat lustige Leid af, tau en korten, heiserigen Klagelute. Dei mit sienen griesen Haaren dor an Fenster herr verstahn, wat Rootböstchen sung. Alles, wat groot un schön un leif is op er Welt, et starft un vergaht. Hei follt siene stieven Finger inenanner un blicke von er Iere up tau den klaren, blogen, sunnigen Himmel.